Pawòl Jézi. Évanjil Jan, chapit 12. Mwen ka asiré zòt an vérité, si grenn mayis la ki tonbé an tè a pa ka mò, i ké rété tousèl atè a. Mé si i mò, sé la i ké fè an pyé mayis ki ké ba anpil grenn. Moun la ki enmen lavi'y asou latè a ké pèd lavi'y. É moun la ki pa ka fè ka di lavi'y asou latè ké toujou gadé'y pou lavi étènèl. Si an moun lé sèvi mwen, fodwa'y suiv mwen. É konsa, toupatou mwen ké yé, sèvitè mwen ké la osi. Papa mwen ké onoré moun ki ka sèvi mwen. An moun ki ka kwè an mwen, i pa ka kwè an mwen sèlman, i ka kwè osi an moun la ki voyé mwen an. An moun ki ka wè mwen, i ka wè moun la ki voyé mwen an. Mwen vini kon an limyè asou latè a. Konsa, tout moun ki ka kwè an mwen pé ké rété an nwèsè a. Si an moun ka tann sa mwen ka di a, é si i pa ka fè sa i tann mwen di, mwen pé ké kondané'y. Paskè mwen pa vini kondané pèsonn. Mwen vini pou sové tout moun. Moun la ki ka méprizé mwen é ki pa ka fè ka di pawòl mwen an, i ni an jij ki ja la pou'y. Sé menm pawòl la mwen ja di a. Sé pawòl la ki ké jijé tout moun lè dènyé jou a ké rivé. Paskè pawòl ta'a mwen ka palé a, sé pa ta mwen. Papa Bondyé ki voyé mwen, sé li ki ba mwen lòd di palé é di ansényé. É mwen sav trè byen kè sa Papa a ba mwen lòd ansényé a, sé sa ki ka ba moun lavi étènèl. Alò, sé pou sa mwen ka di ègzaktèman sa Papa a di mwen.